बोलो राजाधिराज रामचंद्र भगवान की जय। सब दोस्त हुण के जाने इनी बात के, जब उनका सूचना मिलेगी, मालूम पड़ेगी कि अपना भेरू की सगाई हुई गई है, तो उनका बहुत खुशी होगी कि चलो यार, एक छोरो ठिकाना बैठ्यो। अब बात बतई रहा हूँ तमारे कि भेरिया की सगाई हुई गई, न भेरिया का ब्याव की तैयारी हुई रही है। भेरिया का जो है सुसरा, वी भी बहुत समझदार मिल्या, हर बात के सोचने समझने वाला। अन भेरू का पिताजी तो जो है ना, भेरिया का पिताजी वी तो पहला से समझदार था सही। दोई बेई ने मुकर बांध दियो कि चलो भैया, अभी अच्छा मुहूर्त ना चली रहा है, ब्याव भी साथे लगो करी दा यार। न्यू भी छोरा छोरी ना की उम्र ना कड़क हुई रही है। उनने दोई ने विचार बनाया कि नहीं यार, अपने जो है सगाई सादा स्तर पर करनी है, अपने ऐसा कोई बहुत ज़्यादा ढोंग धतूरा। और उनने बेई ने स्पष्ट की दियो कि बेई जी, अपने तो कई कोई अपना रिश्तेदार ना सरू, कोई सरू कई लत्ता कपड़ा नहीं चाहो, अपन तो सादो रुपयो नारियल दी दा, अन तम छोरी की गोद भरी दो, अन जो है अपन तो ब्याव को काम करा। और रकम भी बेई जी कम से कम ही चढ़ाओ जो तम तो, कई मतलब फालतू में घर भरने से, अन फालतू की टेंशन, अन तमारे भी टेंशन, तमारे पैसा की टेंशन, अन हमारे भी रकम अवेरवा की टेंशन। दोई बेई ने क्यो कि वाह यार, इससे अच्छी बात ही नहीं है। अब भैया, भेरिया की सगाई हुई गई, महाराज को बुलाया, ओम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम पुंडरीकाक्ष मंगलाय तनो हरे। और महाराज ने जो है उनकी सगाई कराई दी, ब्याव की तैयारी ना चालू हुई गई है। भेरू का बाबूजी न्यूता छपई रिया है, म्याड़ी लड़की का पिताजी भी न्यूता छपई रिया है, अच्छा न्यूता छपाया उनने। और भेरू का पिताजी ने क्यो कि यार जो है अपन लिमिटेड करांगा यार, दो बारना रखा उनने। और छोरा के सबको की दे कि नहीं, अपना बारना बैठाने में भी कोई 200-400 आदमी की ज़रूरत नहीं है, बस अपना रिश्तेदार ही जाएगा खास खास, अन गांव का भाई हितू ना, बारना बैठाई दिया। महिला हुण गीत गई रही है। अरे रोज परमल बंटी रही है साहब। गणेश गवई रहा है। भेरिया का दोस्त ना, भेरिया कई भेरिया, बारात चलना है भेरिया। हमारी गाड़ी अलग कर दो ये भेरिया। हाँ, ने एक दोस्त कहे कि हूँ सामान को, माल को इंतजाम कर लूँ। हाँ, भेरियो बहुत समझदार निकल्यो। भेरिया ने क्यो कि कोई अलग गाड़ी भी नहीं होएगी, अन कोई म्हारे कोई को कई सामान का पैसा भी नहीं देना, ना कई भी नहीं करनो। तमारे जिके जमे वो बारात चलजो, जिके नहीं जमे, जिकसे नहीं चलाए, वो मत चलजो। हूँ कोई के कोई पैसा ईसा देवाल नहीं है। भेरियो बहुत अच्छो छोरो निकली गयो। वो आधा दोस्त ना कि हम बारात नहीं चलेंगे, तो कहे, "मत चलजो। बारात म्हारे जानू है, लाड़ी म्हारे लानी है कि तमारे लानी है?" हाँ यार, पहला जद म्हारे जरूरत थी यार दोस्त ना की, जदे कोई नहीं आया ना। अबे ये भेरिया हमारे से अलग गाड़ी कर दीजे। हाँ, भेरियो भारी गेलो दिख्यो तमारे। भेरा ने सफा विरोध कर दियो उनको। नहीं, नहीं देंगे भैया। चलो, जैसे तैसे मामलो। आधा दोस्त ना होगा बारात जाना के तैयार ना, आधा ने की दे अपन नी चलांगा री, अपन उना फलाना छोरा की बारात चलांगा, वहाँ फुल व्यवस्था। और भैया, लड़की का पिताजी ने भेरिया का पिताजी से संपर्क करियो कि बेई जी यार, हमारा कुछ रिश्तेदार ना को न कुछ को असो कहणू है कि जो है अपन दाइजो नी दा, नगद पैसा दी दा तमारे, तो तमारा भी काम में अई जाएगा। ये बर्तन ना नहीं तो सब घर है रईस से न फूटा फाटी होएगा। तो भेरू का पिताजी ने बोलियो कि बेई जी आप आओ, अपन मिलीन बैठीन बात करा। आया साहब, बेई बेई ना बैठा, बातचीत हुई। भेरू का पिताजी ने क्यो कि बेई जी, तम कितना पैसा नगद दे दोगा, म्हारे बताओ मती, म्हारी बात को सुनो। तम आज पे छोरा का जो है पैसा नगद दे दोगा, छोरी का पैसा नगद दे दोगा। धीरे धीरे असो नहीं होए कि ऐसी प्रथा बनी जाए कि नहीं यार, अभी तुमने मान लो 1 लाख रुपया दे दिया, 1.5 लाख रुपया दे दिया, आने वाला समय में फिर असो होने मंडी जाएगो कि नहीं, नहीं, मुझे दहेज नहीं चाहिए, मुझे तो इतने रुपए चाहिए, इतने रुपए चाहिए। बेई जी, ये जो बुरी बात ना है नी, अपने समाज से ये खत्म करनी है, इनका बढ़ानी नहीं है। इका लिए आपसे जो भी बने, भले कई मत दो, हम तो छोरी के सादा कपड़ा में ले आएंगा। अन अगर तमारो मन होए तो कई भी दहेज जो तमारे देनू है, दो बर्तन, चार बर्तन भी दे दो। ये पैसा मत दीजो बेई जी, ये पैसा देन तम राड़ भर दोगा कि अरे यार, उना बेई ने इतना दिया, तो कोई तमारे से ज्यादा दे देगो। अरे, उका ससुरा ने इतना पैसा दिया, म्हारा ने इतना सा दिया। बेई जी, बहुत विचार की बात है, तमारे से जो बने। हाँ यार बेई जी, म्हारो भी असो ज मन है, म्हारो भी असो ज मन है कि यार, छोरी जाएगी, दूसरा दने जो है, उका कपड़ा लत्ता अलग रखने का लिए गोदरेज की अलमारी, डबल बेड सोने का लिए, अन इना सामान ना की तो आवश्यकता पड़े से ही। कोई अभी अपनी जो है कूलर ना आधा घरे नहीं है, तो कूलर। अच्छा, काम करा, दोई भी विचार करी है और बहुत अंदर की बात बता रियो हूँ तमारे, क्योंकि हूँ वाँज बैठो थो नी यार, नहीं तो अपना कई मालूम कौन कई बात कर लेन, कदा कई मामलो निपटी जाए। हूँ आज तो म्हारे उनने बुलई लियो कि यार साहब आओ, तमारी वजह से सगई हुई, तमारो कई मत है, तम कई कहणू चाहिए है, तो मने क्यो हो भैया, आई जाओ, हूँ आई गयो। मने क्यो यार, बात तो सही है यार तमारी यार, क्योंकि आज अगर तमने पैसा दे दिया तो उकी तुलना पैसा से होगी। अन जो है, पैसा तो अभी 4 दिन में उठी जाएगा, अन सामान रहेगो तो काम देगो। भाई, एक काम करो कि अगर बर्तन ठिकरा है घर में ज़्यादा, तो भले बर्तन ठिकरा मत दो, दो चार बर्तन ही बेड़ा बेड़ी झल्लावा का दे दो, और मत दो, वने में फिर अपनो जोड़ दियो। हाँ, एक मोटरसाइकिल दे दो, फ्रिज, कूलर, टीवी, आटा चक्की, वाशिंग मशीन, सोफा सेट, बढ़िया काम। और कई इतरो ज दाम भी सही यार, सब इतरो ज दई। हो, वहाँ 5-15 हजार का बर्तन, 20 हजार, 25 हजार का, तो दोई बेई ना में यो तय हुई गयो, भैया, कोई पैसा का नकद लेन देन नहीं होगा। जो भी बने अपना से वो सामान दे दो, नहीं बने मत दो। कोई पैसा देन आदत नहीं बिगाड़नी है अपना कोई की। और भैया, ब्याव सही साट हुई रहे भेरिया को, भेरियो राजी खुशी मेहंदी लगाई रहे है। उन्ने उनका दोस्त ना से तलाश करी कि यार, अपना हाथ भराना, सबसे अच्छा हाथ कौन भरेगी? तो उन्ने क्यो यार, वो फलानी छोरी का ना हम हाथ भरने लाया था, गजब का हाथ भरया उन्ने यार। तो कहे, "चलो यार।" चल्या। काजू बादाम भरया भेरिया का जेब में। लाल बोरियो हुरियो खई खई के। दांत भी बठी ले अपना। देवास जैन दांत भी बठई आयो सामने का। और भैया, शानदार भेरिया को ब्याव चली रही है, तैयारी ना चली रही है भेरिया का ब्याव की। तो आप सब भी कभी निमंत्रण भेजांगा। उका यार दोस्त ना हाथे आपके भी निमंत्रण भेजांगा। अन भेरिया की अच्छी सुधरी गई है। और आप सबकी कृपा से, राजा राम जी की कृपा से आनंद ही रहे जीवन में। जय श्री राम।